یاد بکی، بله. امامزاده سید بولافا. وفای پتی چمه بولافا، یا ابوالوفا، پناه بر خدا، یا ابوالوفا، پناه بر خدا. سلامتی، تشکر از عزیز کرم رفیعی، فیلمبردار آقا مرداد فرامرزی. بابا، هنرمند عزیز، مراد رستمی. هنرمند دوست داشتنی مراد رستمی، ابوالحسن جاویدان و محمد امین غلامیاری، آقای رحمانی محمدی. بابا، آهنگ نمیره هوادار مهدی طوفان. یه آلبوم اونه درست کردی، آهنگ سیدی. در مورد کل امامزاده ها. یه امامزاده بولافا، انشالله که سلامت بو عروس و داماد. مرادم داتی و نیت پاکی، یا بچمه دوما بکم خاکی. یا امامزاده. یاواش کا، یاواش کا، یاواش کا. آهنگ سیدی نویا بی. آهنگ سیدی نویا بی. مرسی مراد. و پای پتی چمه بولافا، یا ابوالوفا، پناه بر خدا. سلامتی امین عزیز، امین غلامیاری. هنر بزن، رقابت نیه. ما کل بروی من. طاهر تیموری، یه گل مرد لرستان. نمیره هوادارت. نمیره فیصل تیموری، 10 برگ هزاری. طاهر تیموری، نمیره فیصل. هر که گرفته یاد خم باره، بوم خر بارگاه، چی خراسانه. سلامتی. پدر گل شانوات. به به، مش طاهر، مش طاهر قهرمان کوهنوردی، سه دوره از نیویورک، دو دوره از کونانی، تک‌تیرانداز عزیزمون. آهنگ سیدی سه برکت دیره، امین دیدن. آهنگ سیدیه. سلامتی تک‌تیرانداز ایل. بله، امامزاده، عزیزانی که بعداً این سیدی رو می‌بینن، امامزاده ابوالوفا در اطراف کوهدشت، از جاویدان، مراد رستمی، امین غلامیاری. وفای پتی چمه بولافا، وفای پتی چمه بولافا، یا ابوالوفا، پناه بر خدا. یا ابوالوفا، پناه بر خدا. مرسی، امین عزیز، امین غلامیاری. هنرمند مهدی یاراحمدی. داده بگه هنرمند حشمت منبری، مراد رستمی عزیز. سید بولافا، جور منتینه. سید بولافا، جور منتینه. بابا. سید بولافا، جور منتینه، دلمون نجات ده. به به، آهنگ آخر جاویدانه، آخرین سیدی جاویدانه، الحمدلله، در کنار امین غلامیاری. عزیز من. آخرین سیدی جاویدانه.